Iŋgaŋi ämaqä naqä Romätaŋä iqu, ämaqä iqueqä ämimiŋqä eeqänäŋä iuqä yoqä mepu a täpŋqä, kukŋuä yäŋänäqŋqä änyäŋä hui imäkkqe. Iqueqä yoqä Sisa Okastus ique. Iqu e tqaŋga ämaqä eeqänäŋi, quwqä yoqä inä mapŋqänä, quwqä aŋä yua duŋqä aŋgumä äukuwi. Iŋgaŋi quwä ämaqä iuqä yoqä änyaqä ämakuwi. Siria iŋgisaŋi Kwirinius iqu kiyapqä wäuŋui itä äpmamiŋqe. Josepä iqu huyqä himaŋä Dewiti iquesaŋä etaŋgi, iqu Nasaretqä iu äpyämaŋi, Betlehemqä äukqe. Ämiqä naqä Dewiti iqu hiŋuiqänäŋi Betlehem iu äpmamiŋqe. Nasaretqäŋi qua Galilitaŋä iŋgisayi. Betlehemäŋi qua Judiataŋä iŋgisayi. Iyaqu Betlehem iu äpmayi, Maria i ymeqä nyuätŋqä hiŋuä äwuqäŋgqe. Ga i ymeqä qokä hitmqä ique änyuäqe, ämaqä iquauqä aŋä hiqaqä witqä hima etaŋgi, yuäqä ätätä burmaka iquauqä buayäŋqä heyuqä iu äwätekqe. Heatqä iqueŋi, Betlehemätaŋä qäqiqi iqiŋi, sipsipqä miqä hŋqua iquauqä sipsipqä mipu qamäki iqi äpmamiŋuwi. Iŋgaŋi Naqä Iqueqä eŋätqä hŋqu, iqua hiŋui iqi mäqänä tqäuqaŋga, Goti Hanjuwä Iqueqä we-huŋqe, iquau we äwuŋgqe. Iqua iiŋä äqumbiyi, zä kiiŋä iqaŋguwäŋga, eŋätqä iqu, He zä miqä pambiyä. Ätukqe. Nyi henyaqä kukŋuä äŋguänäŋi, ämaqä eeqänäŋi, yeeqä naqä kakunäŋä ipŋqä äma äpqänä. Täŋgaŋi Dewiti iqueqä aŋi ämaqä täutaŋi, ymeqä hŋqu ekiyä. Ymeqä iqu ämaqä eeqänäŋä heqä aŋä qetaŋi, aŋgu emetŋqä iqueqä. Iqu Naqä Iqueyä, Kraist he emeyätŋqä, Goti Hanjuwä Iqu atäkqä iqueqä. He iqueŋi hiŋuä tiiŋä äqumbiyitaŋi näqŋqä mapŋqäuä. Iqu yuäqä ätnä burmaka iquauqä buayäŋqä heyuqä iu witaŋguti qumbŋqäuä. Ätukqe. Iŋgaŋi eŋätqä iqua äväma, qäukuä yätuŋqä aŋgumä yqaŋguwäŋga, sipsipqä miqä iqua kukŋuä tii ätŋguwi. Naqä Iqu nätmatqä ae änätqueqaeyä. Ga etimäqä näŋinyqä hiŋuä qunatuŋquä Betlehem duŋqä änyä wanä. E ätmbiyi maqänä äupiyi, iqua Maria utä Josepä iquesä, ymeqä häyuqätaŋä burmaka buayäŋqä heyuqä iu witaŋgi ämäqumakuwi. Iqua e äqumbiyi, nätmatqä eeqänäŋi, eŋätqä iqu ymeqä iquenyqä ätukqeŋqä awä ätukuwi. Iqua awä e tquaŋga qätä äwikuwi iqua, kŋuä kuapänä indqäŋguwi. Maria nätmatqä eeqänäŋiŋqä kŋuä huätä mayuqä ätmaqända, kŋuä yeqänä indqänä äpmamiŋqe. I ymeqä ämikqe hiunji hipa ŋgi eeqä ŋgiŋi hŋquaqui-hŋque ae äpäwqaŋga, iqueqä huiwi häuä ktäpu, yoqä änyuätkuwi. Känai äwqä änyä etaŋga, eŋätqä iqu ätukqä-pa, Jisas iu änyuätkuwi. Iŋgaŋi ämaqä hŋqu Jerusalem iu äpmamiŋqe. Iqueqä yoqä Simeon ique. Iqu suqä äŋguänäŋinä imäkätä, Goti Hanjuwä Iquenyqä qänaknä imiŋqe. Iqu Israitqä iquauqä yätamäkqä vniqä iquenyqä hiŋuä äqänä äpmetaŋgi, Dŋä Äŋguä Iqu, iqutä anä äpmamiŋqe. Ganä ganäŋi Dŋä Äŋguä Iqu, si Kraisi ämaqä he meyätŋqä Goti Hanjuwä Iqu atäuŋuä ikqä, ique hiŋuä ganä äqunäŋi, iŋga äpäkonätŋä äŋqeqä ätukqe. Hiunji iqueŋi Dŋä Äŋguä Iqu kŋuä vqaŋga, iqu hiqäva-imäkqä aŋä duŋqä äukqe. Iŋgaŋi Jisas iqueqä kaniqutä känaisä, kukŋuä-suqä iu qänaki isinyä imäkiyiŋqä, ique äma äpqaŋgiyäŋga, Simeon iqu atuku ämaitä, Goti Hanjuwä Iquenyqä äŋguiqä ätätä tiiŋä ätkqe. Naqä Iquki, nyi saqä wäuŋuäki yquŋjqä, si ändkŋä-ma, nyi äwqä haŋuä iŋgetä mqä, hiŋuinä gänä wqätiyä. Nätmatqä si imäkŋi, ämaqä eeqäne häŋä ine imäkqä di, itaŋgi nyi hiŋuä ae äqunäŋänä. Si nätmatqä iiŋi, ämaqä hitaŋä-hitaŋä eeqänäŋä iquauqä hiŋuä iqisaŋi, näwenyä ae imäkŋiqä. Iqu Israitqä saqä-sämaqä iquau, yoqä naqä ävätä, ämaqä hizi iquau, we-huŋqä vätŋqeqä. Ätukqe. Simeon iqu ymeqä iquenyqä e tquaŋga, kanda känata, kŋuä kuapänä indqäŋgiyi. Iŋgaŋi iqu, Goti Iqu himbqau äŋguä iwimäkätŋqä tääqä ätätqetaŋi, känäu Mariaŋi tii ätukqe. Ymeqä täqueŋi, Goti Hanjuwä Iqu, ae atä ikqeqä. Iiŋi iquesaŋi, Israitqä hŋqua qui imäkŋqaŋguwäŋga, itaŋga hizi iqua äŋguänä pmapnuwiqä. Iqu nätmatqä Goti Iqu imäkäniqeŋqä hiqŋqeŋqä-paŋä iqäŋgqeŋqä, ämaqä kuapänä kukŋuä quvqä täpnuwiqä. Itaŋga si hivqäyuŋi, saqä qeqä iu, kinjutqaŋgi, täŋä-huŋqä i ämatqä-paŋä, iiŋä matŋiqä. Iiŋqe, ämaqä kuapänäŋä iquauqä kŋuä zä indqänmipqe, ätnäŋäqi, timäuniqeqä. Ätukqe.